Hrona Viachhâh program a saituhpazy, eima Beipa Zisu Krista moh ta ei cha naoh ei. A kyhpachâna chôta maniah vaih ta, maniah ypâ ta, atanoh taihta hrona thiehpa ta, ano eima chakao heih thei nawpa ta, ryhpawna maniah pie ta, a Thlahpa Pathaihpa akaolâna maniah patosa ta, a Thlahpa Pathaihpa ao thei heih awpa ta, a khokheina maniah patosapa vâta, eima Khazohpa moh cha reithai ta y mawh sy. Amen. Hallelujah. He Hrona Viachhâh program siepahliepa ta, Abeipa ta atanoh ta maniah pachu khoh ta, maniah pahnopasiasa a khohpa cha, ano Zisu Krista tlai ta vârâh lâ khyu ta, ano vyuhpa ta, Paw lâta maniah hiapa ta, Pentecost noh ta a vaw tuapa Thlahpa Pathaihpa nata chyhsa azaonapa peimawhnapa, Thlahpa Pathaih cha kheihta ma eima pahnosa tyh, Thlahpa Pathaihpa nata eima zaonapa liata a peimawhpa hmo zydua reih khai thei ma pi, Abeipa ta eima ngiana râh kha hawhta maniah a piepa cha, eima chu awpa vaw châ sala, he bie reih awpa ta na pahnotuhpa cha, he bie reih awpa ta thatlôna na pietuhpa cha, he he châ ta. Zâlâ office tawhta ei dihpa he, eima nô ta a phone liata ei sawchanô nô a video cha na pamosa ta, minute 5 nata second 24 rachhôh a châ ta, pahno na ta. Cha liata chata ei sawchanô nô kô 2 khophie tlai chata, a nô palôh pachhie ta, hmo a taopasina liata a vaw tei ta, rakhô liata khata vaw chakao ta, nô khata video ta vaw la ta, a nô kha na pie la tah ngâthlâh ta, a nô khata khoh leipa ta, ngiathaina na haw la, sorry ama, sorry tah la tah ta, cha cha ta, a tah kha hra vei chata, ama na pie la tah ngâthlâh tlô ta, a nô ta sorry tah leipa la cha pie va na, hawla kha pua na ta cha chi hro va na, tah ta tah ngâthlâh ha. Ei kha sorry, na ngiathai la tah awpa ta, a nô chata a sawchanôpa ta sorry, a ngiathainapa palôhrupa phaosa awpa, nô na hra a phao nawpa ta, na ngiathai la sorry tahpa reih ka kha, minute 5 tlai ha ta. Tah kha ta cha ngâthlâh ta, khe khata a nô chata pie kha hra vei, ngiathaina sorry tahpa reih ka patlei hlâpa zydua kha cha. Chata ma ma ta châ lâ liata cha, ama sorry tah ta. A nô ta cha patawn ta, cha a pie ta. Ama pano moleina hmi ama vaw selfie-pa ei hmôpa chata, ei palôhru liata bie vaw tlô ta. Ephesi bô 4 châh 30 kha a châ. Cha bie cha he he a châ: Chatawhcha Khazohpa Thlahpa Pathaihpa cha pachârôhsa kha u. Chatlaina noh châta ano ta ngiapa ta nama ypa kha. Thlahpa Pathaih pachârôhsa awpa châ ma pi tahpa kha, ei palôh liata thlai a vaw tlô. Cha Thlahpa Pathaih cha pachârôhsa theipa a châ. Palôh patlâh lei theipa a châ. Ei palôh liata thlai vaw la ta, ngiapâtuhpa he khati tawhta ma Thlahpa Pathaihpa hnei pi ta, khati tawhta Thlahpa Pathaih nata eima zao, khati he ta ma Khazohpa nata eima zao tahpa he ei pahno ma, pahno na tu. Moleina ta pihpa cha, Khazohpa Zisu Krista ta maniah a piepa pipathinapa ta, ano ngiapâna ta pipathipa ta, Khazohpa Zisu Krista maniah pachhatuh, Beipa pachhatuh ta eima pyna tawhta, Thlahpa Pathaih cha piepa châ pi ta. Cha Thlahpa Pathaih cha maniah pachu ta, maniah chhoreih la vâna ta, maniah bao ta, moleinazy maniah pahnosa ta, siana lâthlôh liata eima sie thei nawpa ta, maniah chhihthatuhpa cha Thlahpa Pathaih a châ. Chyhsa siana phanapa nata, pihkheipa liata phana y ta, pihkheipa liata phaleinapa chhao y. Cha pihkheipa phanapa chata he chyhsa he maniah a chhi patlô thei vei. Cha Thlahpa Pathaihpa baonapa ta, Thlahpa Pathaih pasao pakana ta, Thlahpa Pathaih noh pavâhnapa ta, chyhsa ta lâthlôh, eima siana lâthlôh eima chhihpa cha a châ. Cha hawhpa liata chata, molei rei pasaonapa ta, chyhsapa liata chyhsa châna kawpa heih tyhpa vâta, Thlahpa Pathaih cha palôh pachhi ta a y thei. Nô saw palôh a pachhinazy, paw saw palôh a pachhinapazy a y tyh tyh tu. Paw nata saw relation he, Thlahpa Pathaih nata chyhsa relation hawhta a vaw châ. Zisu Krista eima hnei tawhta cha, Zisu Krista hawhta, Zisu Krista liata Paw chata, sawchapaw Zisu Krista hawhta maniah moh ta, saw châna maniah pie. Atanoh paw a nahthliepazy, saw a nahthliepazy khata, na nô nata na paw palôh na pachhie tyh ma, na nô nata paw kho leipa na tao tyh ma, na nô nata paw palôh na pachhie ta, na nô nata paw kho leipa na tao vâ khata, saw na châna vâ, ao chô ta dytha awpa ta, hro chô ta, ama kyhpachâna dei awpa ta, dytha awpa ta na y ma, y thei va chi. Krista kyhpachâna hawhta, Krista Paw ta kyhpachâna hawhta, Krista kyhpachâna a pachâ tyhpa chata, a sawchapaw Zisu Krista vâta saw kyhpachâna ta maniah pachâ ta, paw kyhpachâna ta kyh cha pachâ ta, a palôh na patlâh leina vâ kho lei chi ta, palôh na pachhiena vâ khata, a pathi pa-ia chi ta, hie pahâh chi ta, a chareina zy do chi ta, chhao vâ hra lei cha tyh chi ta, ano deikua cha, thisaih ta cha sa tyhpa nô nata paw, thisaih ta eima sawzy cha, dytha ta, he ma ta dytha thei ma pi tyh tu. Chhao Zisu Krista nata eima zao ha na ta cha, Zisu Krista vâta saw châna maniah pie tyhpa Khazohpa chata, he chyhsapa moleina reipasaona vâ, a sawchapawpa Zisu Krista saw reipasao vâ, he khizaw liata ano a dyuh tyhpa Lucifer Diabolâ nata a vâlyuhchâpazy ta, a lyuhchâpazy ta, ama pabuana râh liata eima chareipa heta, cha reipasaona zy vâta, chyhsa liata moleina vâ, chyhsa châna zy vâ chata, a kho lâ awpa maniah a baotuh awpa, a rei maniah pangiasa tyh awpa, baotuhpa maniah pie Thlahpa Pathaih he, Khazohpa palôh eima patlâh leina ta cha, maniah a baotuhpa, eima thlahpa liata bie reih tyh tyhpa, Khazohpa saw eima châna maniah cha tyh tyhpa Thlahpa Pathaih he palôh eima pachhie theina ta vâ sia ngaita ta maniah a pachâ. Chavâta chata pi pathi he, he hriana zy do ta, eima pi pathi he tao heta, eima molei thei khao ma, eima pi pathi he pi ta moleina vâ, eima paraona vâ Khazohpa palôh eima pachhie ta heta, Khazohpa ta maniah dytha ta, mei tipo lâta sie haw ta pachâna vâ, moleina Sâtâ ta maniah a pie tyh. Dôveina vâ, moleina vâ, dôveina a châ, pahno ei sila. Krista vâta Paw ta saw ta maniah a pie he tawhta cha, Zawhana châ paphaopa sa khana, bo 8 liata cha, moleina hnei vei na eima tah khiahta la, keimo sasyh ta eima dô. Bie hmeiseihpa cha keimo liata y vei. Eima moleina zy reiphaih ma cheih khiahta la, eima moleina zy a ngiahthai awpa nata, eima sialeina zydua pasi awpa ta, ano cha ngâchhihpa, siapa a châ tahpa ta Zawhana châ paphaopa liata eima hmô. Chakhiah cha, Krista eima hnei tawhta, Paw ta, a sawchapaw Zisu Krista vâta saw ta maniah a pie tawhta heta, moleina cha eima hnei thei na, parao heihnapazy, tao pasinapazy cha keimo liata y thei na. Ephesi bo 4, châ 30, reipita 31 liata chata, cha Khazohpa palôh pachhiena, Thlahpa Pathaih pachâ eima parôhsa tyhnapa cha no, khana zy, hiehâhna zy, pathichhiena zy, paphothaina zy, reipachhienapazy nata, cha bâsaipa ta y mawh sy, maniah tah, cha zy nata moleina zydua chhao, a tah, cha hawhpa khana zy, hiehâhna zy, pathichhiena zy, paphona zy, reipachhiena zy, moleina ta rai cha, Khazohpa palôh eima pachhie theinapa, Khazohpa palôh eima pasasa theinapa, saw ta paw palôh a pachhiena hawhta, palôh, nô nata paw palôh a pasasa tyh hawhta, Thlahpa Pathaih liata ngiapa eima châna vâ, Thlahpa Pathaih ta vâ baotuhpa, eima viasapa, maniah a piepa, palôh eima pachhie theinapa, Paw palôh eima patlâh leinapazy cha a châ tyh. Chavâta cha hawhpa zy, khana zy, hiehâhna zy, pathichhiena zy, paphona zy, reipachhiena zy ta moleina chi ta rai cha bâsai awpa ta maniah a tah, Zawhana liata eima hmôpa kha, moleina rai cha hawhpa, moleina rai hnei vei na eima tah khiah la sasyh eima dô. Chavâta cha hawhpa paraonapa, cha hawhpa tao pasinapa cha keimo liata a vaw y tyh ha na ta la, eima moleina zy reiphaih ma cheih khiahta la, maniah ngiahthai awpa ta, ano cha siapa kipa nata, ngâchhihpa na a châ, maniah a tah. Hallelujah, Abeipa moh cha reithai tyh mawh sy. Chavâta chata, hiehâh theipazy, parao theipazy, Khazohpa palôh pachhie theipazy, Thlahpa Pathaih pachârôhsa theipazy eima châ. Chavâta Khazohpa ta Ephesi bo 4 ta, châ 26 liata chata, pathiia u la, molei deikua cha molei kha u, nama hiehâhpa cha noh tlâkhei khah sy. Pathiia awpa chu no, pathiia theipa, sapa thisaih dua awpa eima châ vâ chata, hiehâhna zy, pathiiana zy, paraona kho zy hnei thei eima châ vâ chata, atanoh he na hiehâhna zy, na pathiiana zy, na tao pasina zy kha noh tlâkhei lei awpa ta, Khazohpa lâ liata reipha thlai cheih awpa ta, Khazohpa ta ryu heih nawpa, a dyu heih nawpa, Khazohpa ta ryupaona maniah a pie. Biehrai Parohpa liata khata cha, dâh zy, ryhpa zy, hroh sapa zy, bie hmâpa ta, molei reipha, Khazohpa ta ryuheina y tyh. Khazohpa liata paraona zy ngiahthai awpa ta, Khazohpa palôh pachhiena liata ngiahthaina ama haw thei nawpa cha, atheihna zy, sa thisaih palo ta ngiahthaina ama haw tyh. Cha sa thisaih palopa bao khao leipa ta, sa thisaih hmâpa ta, atheihna hmâpa ta, molei reipha cheih bao khao leipa ta, paraona yna maih ta, Khazohpa palôh eima pachhiena maih ta, Zisu Krista moh ta ngiahthaina haw ta, Khazohpa ta ryuheipa ta y ta, Khazohpa ta azaona phapa hnei heih theina cha Zisu Krista ta maniah a pie. Abeipa moh cha reithai ta y mawh sy. Cha cha Zisu Krista ta eima châta sôh nata a vâhpa ta maniah a piepa Thlahpa Pathaih hmâ phahnaina cha a châ. Chavâta Thlahpa chata, Rawma bo 8 châ 16 liata chata, Thlahpa tlai chata, eima thlahpa nata Khazohpa saw eima châ tahpa maniah pahnosa tyh, cha Thlahpa chata, molei eima paraona eima tao pasina zy cha, maniah pahnosa tyh. Khazohpa ta nama zao ha khiahta la, Khazohpa ta eima vaw zao ha ta la na, eima tao pasina zy, eima padâleina zy, Thlahpa Pathaih ta maniah a châ tyh. Thlahpa Pathaih ao thei lei thai awpa châ vei. Ngiahrai leina maniah pie ta, eima chhiepa pahnona zy maniah pahra ta, cha hawhpa daihti cha, nôtokha leina pachhie ta, eima hiehâhna vâta Khazohpa vâta eima palôh pachhiena zy, eima tao pasina eima paraona zy noh ei hluhpi eima tlâkhei châ khiahta la na, ahy hmâhta riethei tao aw vei. Eima viasa Thlahpa Pathaih pachâ ei parôhsapa ta, keimo kha eima riethei tyh. Chavâta cha hawh moleina zy, cha hawh hiehâhna zy, cha hawh pathiiana zy, cha hawhpa dyuh rai leina zy cha, noh tlâkhei lei awpa ta Khazohpa ta maniah a tah. Zisu Krista moh ta Khazohpa hnohta, eima moleina zy reipha eima cheih khiahta la, maniah ngiahthai awpa ta ano tlâh ha pa, sia pakipa nata ngâchhihpa, Khazohpa hnohta, Zisu Krista moh ta ngiahthaina a haw tyh ei sila. Khazohpa ta ryuheina chata, thatlôna thiehpa maniah pie ta, eima chi leina zy maniah pahra ta, eima chi leina zy maniah patlâh ta, hnoh eima syhna zy miah mano, maniah a pataosa heih tyh. Khazohpa chareih khoh he, chareih khohna he, cha hawhpa cha a châ. Nôpinôvah kyh liata zy heta, a taothai leina zy a y tyh. Ahy hmâhta nôpinôvah, Khazohpa hmiakô liata ku patupa ta, chhâzaw châta, thina ta maniah pachhaih hlâ lei ta, cha ngâchhih ta y awpa ta bie eima taih tyh tu. Anodeikua cha a taothai leina, a mohthai leina zy, hia pahâna zy a y tyh na. Cha cha he khizaw liata eima chareih chhôh ta la châ aw. Kha châpa kha ta Khazohpa liata bie eima taihpa kha, phi nawpa châ vei. Kha hawhpa taothai leina zy, mohthai leina kha, Khazohpa liata chhâzaw ta bie eima taihna kha, moleina ta maniah parao chhaona hma a châ tyhpa chata, atanoh he cha hawhpa cha, ei hluhpi na eima tlâkhei ha na ta cha, moleina ta ria ryupaona chalei ta mei hawhta pie ta, chhôhkha ta chhôh, nôpinôvah paraona, chhôhkha paraona, râh paraona hnawh a vaw châ tyh. Chavâta ta za kha, na vahpa nata na lapinô tlyma, chhôhkha liata na nô ta na paw likawh liata tlyma, na paw ta saw likawh liata tlyma, a taothai leina, a mohthai leina vâta, noh hluhpi nama tlâkhei hapa kha, Zisu Krista hnohta nô na hmâpa ta, molei reipha vaw cheih ula, a vaw ryuh ha muh vy. Nama chhôh liata Khazohpa ngiachhiena, Thlahpa Pathaih a khaih tah la thei khao leina, Thlahpa Pathaih nama hnohta y ta rôh ta, bie reih khoh khao leina, a pachâ parôhsa pi ta, Thlahpa Pathaih eima hnohta y ta pachârôh ta, Thlahpa Pathaih eima hnohta y ta a khaih tah la khao leina kha, Khazohpa raihria dao thei khao leina, a chhôh liata Khazohpa ngiachhiena, Khazohpa byhnâ to khao leina hnawh a châ. Cha Thlahpa Pathaih cha, pachhana noh, chhâna noh liata, Khazohpa saw eima châna, vârâh lâta khy awpa ta, tlâh châna, maniah ngiatuhpa eima châta mark, sealed, stamp a châ. Vârâh ticket, maniah chavâta vâtuhpa a châ. Hlâno Izarei sawzy daihti liata khata, zaw pakhô ku ama tahpa zy kha eima pahno tuh. Vâlyuchâpa ta Izarei saw na chhikao liata, mietaku thisaih cha vaw hnia. Izarei saw nata, ama chhikao liata, mietaku thisaih hnia ei ta. Cha cha vâlyuchâpazy ta sawtuapa thie awpa ta ama zuna khata, mietaku thisaih ama hmôna maih cha ama zaw pakhô hawh khata. Atanoh Thlahpa Pathaih liata maniah a ngia hapa, Thlahpa Pathaih ta ngia hapa, Thlahpa Pathaih cha reila tahpa zy pi cha, Zisu Krista sawzy chatlai awpa ta maniah a vaw tita, pahlei padia lei awpa, hriena lâta sie lei awpa, Thlahpa Pathaih a ngia hapa zy. He hena Thlahpa Pathaih ta, he he a kei ta ngiapa na. Chatlaina noh châta noh liata ngiapa eima châ na kho. He ei saw he na, chatlaina noh liata, Zisu a zu ta, ano he ei ngiapa, ano thâtih he ei ngiapa, ei pakyu ngâpa, ei tlaichhai kawpa na cha, Thlahpa Pathaih ta maniah a vaw ngiapa kha a châ awpa, eima châ. Chôpa daihti liata Thlahpa Pathaih ta maniah a ngiapa khata. Zisu Krista ta maniah, a mo pathaihpa zy, Thlahpa Pathaih ta a ngiapa zy, chatlaina noh liata la awpa ta a vy tita, Thlahpa Pathaih ta maniah a vaw duahkhei ta, mo pathaih lapa zy liata ma hlao hra cha ma. Thlahpa Pathaih na pachârôhsa chi ta noza tlâkhei chi ta, Thlahpa Pathaih pachâ ru, Thlahpa Pathaih palôh patlâh leina daihti liata, Beipa Zisu a vy ha sala, na dua hmô awpa cha, Thlahpa Pathaih ta a cha ngiapa kha palôh pachhie ha pa la, cha duahkhei leipa sala, cha reikhei leipa sala, meitipa lâta siena vâ, la vâta y leina vâ, chance a sâh kaw na ta tu. Chavâta chatlaina noh châta maniah ngiatuhpa Thlahpa Pathaih he, pachâ pachhie kha ei suh u. Hiha theipa, molei theipa, parao hei theipa eima châpa cha ta, eima moleina reipachhie awpa ta, eima moleinapa he noza tlâkhei leipa ei sila, Khazohpa hnohta aryhei awpa ta reipachhie ei suh. Khazohpa ta aryheinapa cha, Thlahpa Pathaih palôh patlâhsanapa, Khazohpa liata molei reipachhienapa cha, Thlahpa Pathaih thapatlônapa, Thlahpa Pathaih thapapaonapa, Thlahpa Pathaih eima liata thlalôhnapa cha a châ. Nama liata Thlahpa Pathaih a thlalôh ta, a palôh tlâh khiah cha, Khazohpa chhao na chô liata a palôh tlâh tahnapa cha. Cha hawh cha lapinô vahpa kei la, a chô liata saw tah thai lei, hmô thai leina zy kha noza tlâkhei lei awpa ta, a dei reina bi pahni tao hei u la, pahniena pha u la, a chô liata na hro liata na lapinô na vahpa na saw na lika liata Krista vaw rônah hei aw ta, Thlahpa Pathaih khata la hei aw. Abeipa ta eima zydua châta byhnâ pie mawh sy. Amen. Thlahchhâna chô vaw hnei tua sala. Hallelujah, Abeipa eima Paw, keima nipa cha ngaitatuhpa Thlahpa Pathaih he, thokha hluhpi ta hma nawpa ta i zie saw pahno vei ei. A châ cha thlahpa ta ama pipathi leipa ta, thlahpa ta ama pi ma leipa ta a châ. Atazâ ta eima bie reipa zy pachâna pahno leipa ta, Thlahpa Pathaih i zie saw pahno leipa ta, cha hawh cha kheihta ma châ thei aw tahpa ta nathlie reih saw ama y thei aw. Ngiachhiepa ta a zopa khô leipa la, khôsai leipa la, cha Thlahpa Pathaih cha hnei awpa ta, teinapa, hmalanapa, tluanapa, palôhru phaopa ta, ama daihti ama hmâ thei nawpa ta, atahmâ pahno thai leipa ta nathlietuhpa zy hnohta hnabeidyna pie leipa la, kha pasâna pie la, Thlahpa Pathaihpa liata pipathina ama hnei thei nawpa ta, ama châ Zisu Krista moh ta thlah eima chhâ. Thlahpa Pathaih ta zawna hneipa pipathi ha ta, Abeipa chô noh chai, moleina reipasaona zy vâta, paraona zy vâta nata, noh a syna zy vâta, na Thlahpa Pathaih pachârôhsa vâta, hro ama haipa zy, hro hnabeidy vâta, hro huhina hnei khao leipa zy, hro thachâ vâta y haipa zy, atahmâ he, nâma ta dyuheinapa, nâma liata molei reipachhie ta, nâma ta dyuh aryheinapa hmâpa ta, Thlahpa Pathaih palysa hei awpa ta, nâma ta ama hnohta bie na reih ha vâta eima ly ngaita. Nâma liata molei reipachhie awpa ta, na Thlahpa Pathaih ta bao la. Nôpinô vahpa lika liata Abeipa a tah thai leina vâta Thlahpa Pathaih pachârôhsa haipa zy, eima chyhsa heipa zy liata nô vah vâta Thlahpa Pathaih ao nathlie thai khao leipa zy, Thlahpa Pathaih nâma pachârôhsapa zy, paw na saw lika chhôhkha liata tah thai lei, hmô thai leina y vâta, Thlahpa Pathaih khata lai thai khao leina pa chhôh zy cha, atahmâ na sawchapawpa Zisu Krista moh ta amo châta thlah eima chhâ. Cha chhôh liata cha Thlahpa Pathaih baona ta vaw khata lai hei la. Molei reipachhiepa ta nâma lâta pakhu panaipa ta, thlahchhâ hei thei awpa ta riahphana pie la, ama nawpa lam thapatlô ma y. Cha zydua cha Beipa Zisu Krista moh ta ei cha hiah. Amen.